Ès ou ka sonjé dènyé fwa ou ri, épi sa té ka vini di fon tjè'w? Ès ou ka sonjé dènyé fwa ou santi solèy-la anlè lapo'w? Dènyé fwa ou di an moun, mwen kontan'w la? Ès ou ka sonjé dènyé fwa ou fè an bagay yenki ba kò'w? Dènyé fwa ou pran tan arété kò'w pou gadé solèy-la kouché? Sonjé sa byen, gadé'y, pas sé sa ki ké rété. A pa lajan, a pa travay, a pa menm rad ou ka mété anlè'w, a pa moun ou ka éséyé enprésyoné. Sa ki ka rété, sé souvni. Ou pé fè wòl, ou pé fè maji, ou pé envanté an lavi, mé a kisa sa ka sèvi? Monchè, lavi-a ka pasé byen pli vit ki sa nou ka kwè. I pa a klaksoné avan di i ka alé. I pa a mandé lapèmisyon. Mwen menm, jòdi-a, mwen ka viv san manman mwen, sa ka fè plis ki 20 lanné. É mwen pé di zòt, mwen pòkò té paré. Mé lavi-a pa jen ka atann ou paré. É sa mwen aprann jou-tala, lavi-a ka kontinyé, épi i ka fòsé'w vansé, menm lè ou pa lé vansé. Ni lison ka fè pli mal ki dòt, ni souri ka fè pli mal ki dòt. Mé i ni osi dan ou ka mété déwò, i ni moun ou ka jwenn ki ka fè nanm ou kontan. Sé sa fodré ou kolèksyoné. Antouka, sé sa mwen, mwen ka kolèksyoné. É si ou ka gadé ti vidéo-tala, anvi mandé'w an bagay. Si ou santi ou ka pòté an mas, tiré'y. I ja tan pou viv lavi-a ou désidé ou ka mérité. Tala ou anvi matjé. Sé pou sa chak jou, mwen ka pran chimen-an. Mwen pa sav koté i ka mennen mwen. Ès sé pa koté Lakarayib, an Éwòp, oben an lòt koté alantou latè? Mwen pa sav, mé mwen ka mennen'w épi mwen. Davwè sé gras a zòt si mwen ka ozé palé tibren plis kréyòl. Antouka, mwen pa lé'w rété la ka gadé lavi'w pasé. Pran avyon-an si ou anvi vwayajé. Pran lison-an si ou anvi aprann an bagay. É enskri kò'w adan kous-la. Ozé konkrétizé rèv ou. Annou viv, annou kréyé souvni, annou ozé viv rèv nou. Épi si fo ou chanjé rèv, chanjé'y. Ou ka mérité lapé, ou ka mérité mété dan'w déwò, menm lè lapli ka tonbé. Pa kréyé an lanfè ba kò'w, pa kité moun di'w oben fèmen'w adan an lavi ou pa anvi viv. Si ou ka santi bagay pa bon ba kò'w, chanjé sa ou pé chanjé. Pa mété kò'w twòp présyon. Pas avan ou rivé anlè montann-lan, fo ou koumansé maché. Mé kwè an kò'w, ba kò'w lanmou. Asé pou viv lavi-a ou désidé ou ka mérité. Ri anlo, antouré kò'w épi moun ki ka fè'w santi kò'w byen. Lézòt-la, endé yo twouvé sòti-a. Pa kité moun swiyé pyé sal yo adan lavi'w. Ou pa jen sav ki jou rido lavi-a kay fèmen douvan zyé'w. Alò sa pé di'w, annou viv jòdi-a, jòdi-a menm. É si tèks-tala enspiré'w, patajé épi an moun ka konté ba'w. Pou'w fè'y sonjé, li tou, lavi'y vo lò, lavi'y vo anlo. Sonjé, fòk ou viv li. Mésaj-tala, sé té an mésaj ki ka sòti di tjè mwen, pou mwen di zòt, fè foto, fè vidéo, viv lavi zòt, pas tan-an ka pasé. É ou pa jen sav ki jou ki ké dènyé jou zòt. Mwen ka swété zòt anlo lanmou, épi kontinyé viv an bèl lavi ba kò zòt, an balon. Di mwen adan koumantè-la si ou enmen vidéo an kréyòl, si ou lé mwen fè plis. Mwen ka atann ou. Si ou rivé jik la, mwen ka mandé'w an sèl bagay, aboné kò'w, nou ké pati vwayajé oliwon latè. Ès ou paré? Si ou paré, mwen paré. Nou ni anlo bagay pou viv ansanm. Ében, annou alé.